Rơgah sa ai lŏm răng pla bang, čơnăng čơng răm ƀĕn hmâo uănh kơi lan kơi lan, lan kơi čăm gru mơ săm ai khua păn kơ. Bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing tơlơi anai mơ̆ kiăng mơdung hăng tơlơi yet lê. Abih bang bruă kơ tơlơi hơdip kơnung djuai. Djăp kơnung djuai mơnuih, yua ră anai lĕ hmâo kơ tơlơi rŭng ƀơi lŏn ala anai met wa. Yua anŭn tơlơi rŭng anai hiư̆m pă, ta thâo mơ̆n ñu kơbiă. Mơ̆ng ƀơi ñu kơbiă đơi. Yua tơlơi rŭng. Hrơi kiăng tuč, blan kiăng pih laih. Yua anŭn tơlơi anai tơdah ôh met wa ing tơ ƀuôn sang, tơdah ta hmâo tui duah, ta hmâo tui sem ôh. Tơlơi anai sĭt nik ta lĕ arăng ngă mă. Tơlơi anai sĭt nik ta lĕ arăng pơčut ta. Tơlơi anai sĭt nik ta lĕ arăng plư kơ ta. Săm tơlơi arăng lĕ kơ ta ngă mă, ƀôdah arăng plư kơ ta, ta lăng ƀuh mă. Kơ tơlơi hơdip kơ ta pô, lĕ ană ƀiă ta pô, lĕ sang anŏ ta pô, lŏn ala ta pô. Hiư̆m pă hmâo tơlơi rơnŭk rơnua kă. Yua anŭn tơlơi anai tar ƀan lŏn ala met wa, ƀu djơ̆ riêng kơ lŏn čar Dap Ngư, ƀu djơ̆ riêng kơ lŏn čar Việt Nam ôh. Tơlơi rŭng răng ră anai lĕ wơ̆t klir kơtop čim brĭm rŭng răng mơ̆n. Mơnuih ta hơdip yua kơ lŏn ala, čim brĭm hơdip yua kơ yap tâo. Yua anŭn kơ tơlơi anai ta khŏm tui duah. Mrô sa tơgŭt ta kơnang ră anai. Ƀing đaŏ ñu thâo kơnang kơ Ơi Adai met wa. Pơ ƀing hmâo tơlơi đaŏ gơ̆n ñu kơnang, ñu kơnang tơlơi kiăng hiư̆m pă hmâo bruă mă. Ñu kơnang tơlơi dêh đĭ ñu anai. Ñu kơnang sang dŏ ñu anai. Ih ƀuh mơ̆ tui thâo yua gah anih thâo ñu gih. Hmâo kơ tơlơi lŏn pư̆ čư̆, lŏn pư̆ dlưh lŏn ala, dlưh lŏn sang anŏ hiư̆m pă. Anai ñu čar Thổ Nhĩ Kỳ, ta ñu hmâo rin ôh anai met wa. Trong pơmă. Sang dŭm tal. Dêh hmâo, dram gơnam lu. Yua hơget lĕ? Mơ̆ng jai lat đôč čuăn lĕ. Ñu dlưh yơh. Ji dŭm păn kơ mơnuih. Mơ̆ng pă ƀuh anŭn. Mơ̆ng anŭn lĕ yua dah abih bang bruă, yua mơ̆ng tơlơi ƀu djơ̆ Ơi Adai tăm pah ôh. Tơlơi anai hơdră kơ abih bang bruă kiăng ta thâo krăn. Kơ tơlơi ta hơdip. Yua kơ, yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta tui duah sĭt sem mơ̆n. Ta ƀuh lŏn pư̆ čư̆ ơng gơi ƀu djơ̆ tơ ană mơnuih ngă ôh. Boh pơhiăp Ơi Adai hmâo lĕ hlâo lĕ met wa. Hrơi tuč lŏn ala. Mông anai kơnơ̆ng tơlơi lông lăng đôč. Pơ hiư̆m pă lĕ, ta mưn mơ̆ kơ tơlơi anai. Arăng rĕ lĕ pơkă ta hă, ƀôdah arăng lĕ tơ kơ rơnŭk ơi yă đưm. Anŭn ta thâo pơñen. Anŭn tar ƀan lŏn ala anai hiư̆m pă ta ƀuh kơ tơlơi ruă ruai anai. Hăng lŏn ala anai ta ƀuh ñu iâu nước Mi, ñu yap jing pô phŭn. Ñu yuan pian anŭn anai. Abih bang čar Mi anai yơh. Arăng kiăng nơm păn tơkai, mă tơngan. Hmâo anai čih, hmâo anai kơnang, čar Mi anai. Yua anŭn tar ƀan lŏn ala anai ñu lĕ hiư̆m pă. Các quốc gia hùng mạnh nhất thế giới ñu iâu. Jing nước Mi. Năm thập ta, mơ̆ng thun rơnŭk đưm dih. Hmâo tơlơi kơtang. Či ƀơi ta ƀuh ñu pơdah tơlơi kơtang ñu. Yua hơdră anŭn lĕ či hơdră Ơi Adai. Tơring pơ ñu. Samơ̆ hlơi kiăng nao mŭt hăng čar Mi, ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn. Khŏm tui gưt čar Mi. Anŭn pơdah. Yua hơget lĕ, abih bang bruă nước Mi ñu dưi thống trị, nước Mi ñu hmâo đồng minh, nước Mi lĕ ñu hmâo phŭn pô, phŭn akha kơjăp, ƀơi phŭn akha kơjăp. Hlâo dih ñu plĕ bom, yua hơget ñu pơdah kơ tơlơi kơtang brơi tar ƀan lŏn arăng, arăng tơjăl nao truh anai. Čar Nhật Bản, Hiroshima. Ñu lăng arăng, arăng ngă kơtang đơi hiư̆m pă. Buộc phải ñu ƀơi dùng điểm yếu anai. Ñu plư. Djai abih bang mơ̆ng anŭn Nhật ñu yua tơngan yơh. Kơnơ̆ng anai mơnuih tang mơnuih anai ƀu dưi ôh hiư̆m pă. Ñu yua mơ̆ng tơlơi kơtang hlâo ñu tŏ mơ̆ng anŭn yơh arăng thâo ñu jing nước Mi jing hùng mạnh nhất. Tơka ƀu lĕ rơnŭk ta anai tơlơi rơgơi kơnŏk năk anai. Đưm ti đuč anŭn. Dŭm thập kỷ laih. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn mơ̆ng lŏn ala anai lĕ đa hlơi nao pơ Mi, mưč kơ Mi yơh. Yua hơget lĕ, ñu mưč ƀah thậm chí Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ. 30 tháng 4, ñu ngui hŏk mơak yơh. Ñu lĕ đất nước Việt Nam anh hùng. Tơlơi ñu pơhiăp ih ƀuh yơh. Được giết Mỹ ñu lĕ, được chống Mỹ, ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ. Samơ̆ ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ, ñu ngă lễ, ñu lĕ ngày 30 tháng 4 hiư̆m pă. Tơlơi anŭn hiư̆m pă. Mi hil kơ ñu, Mi hil kơ ñu. Yua anŭn met wa. Mi hil ñu kơ sa mơta ôh. Leh tơ̆ng ƀah ñu kiăng ñu, mưč ñik anŭn leh hiư̆m pă. Ñu rơkâo prăk Mi, ñu čŏ ŭt kơ Mi. Čŏ ŭt kơ Mi, ñu rơkâo tian prăk Mi kơ. Kiăng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng ƀu yơh. Leh dơ̆ng, hăng tơlơi kơ ană ƀuôn sang đưm đă rah hlâo dih met wa. Hlơi lĕ ayŏng Mi mŭt lŏn ala ta. Ta thâo mơ̆, met wa. Ta ƀu hmâo ayŏng Mi ôh ayŏng adơi. Ta kăn tŭ jum Prăng lơi. Yua mơ̆ng tơbiă mơ̆ng Yuan mơ̆. Anŭn ayŏng adơi. Anŭn tơlơi tŭm klŏm kơmơi mơdah hăng tơlơi yơh lĕ ruă ruê lĕ pih pang hăng hơdră ta ƀuh. Kơm nĕč. Hăng mrŏ mă. Pơ Mi glĕ hlơi. Yua mơ̆ Yuan ñu kĭ Mi glĕ mơ̆. Čơrê ta pô mă kĭ. Yuan, Mi glĕ. Tơdah čơrê ta mă kĭ, ta Mi ñu ƀu glĕ ôh. Yua kơ lĕ ta ƀuh soh kơ tơlơi phiăn ñu Yuan ñu mŭt tơma hrŏm ană ƀuôn sang ta kiăng pơrai pih pang ană ƀuôn sang ta. Ñu kăp dua čô, tlâo čô đôč ñu. Tơ hrŏm bĭt ană ƀuôn sang ta. Yua anŭn ñu čar Mi lĕ, ñu pih pang bruă ñu ƀuh hơdră anai hiư̆m pă. Ñu mă bruă ñu tơkơn, yua hăng tơlơi kih kal. Kih kal mơ̆ng hlơi, hlơi djă tơlơi kih kal? Mi hă, ƀôdah Prăng hă, ƀôdah Yuan? Tơ anŭn ayŏng adơi ah, pih pang brơi ih ƀuh klă. Lu mơnuih, tơlơi đaŏ. Đa đaŏ hiư̆m pă, đaŏ tơlơi tơkơn kơ Ơi Adai trŭn tlaih. Đa đaŏ lĕ kơ dŏ sang yơh. Anŭn tơlơi anai, gơmơi kiăng đŭng hăng tơlơi ruă ruê. Kơ tơlơi ta Mi đuaĭ mơ̆ng ta. Tŏ mơ̆ng hrơi anai pơanăp ñu kiăng tŭ jum glĕ yua dah bih bang Mi ñu thâo. Ană ƀôn sang thâo čar hĕt. Ană plơi pla ta yua hăng tơlơi tơpă mơ̆n ƀă. Anŭn ñu lĕ anai, đồng thời trong hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo, trong đó ñu lĕ bao gồm tất cả Đông Nam Á, Trung Quốc, Việt Nam, Lào, Malaysia, Philippines, lui á, chả. Mơ̆ng anŭn đang tách ra kơ lĕ Việt Nam ƀu hmâo dưi mŭt mơ̆ng danh sách tự do tôn giáo. Ñu brơi Việt Nam mŭt mơ̆ng danh sách CPC, tức là danh sách đen. Ñu yua ƀing soh sat, ƀing tơlơi dăp, ƀing djim nuih, tơl mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă Việt Nam ră anai kơ ñu rŭng răng pơmă kơ tơlơi hăng tơlơi hơdip, hăng tơlơi sĭ mơnia. Hăng tơlơi gum gôp, ayŏng adơi. Ñu rŭng prŏng prin mă. Leh dơ̆ng ta ƀuh lŏm ta ră anai hiư̆m pă, kơ̆t ñu rŭng. Ƀu djơ̆ anai hiư̆m pă ñu wai kơ ană ƀôn sang ta yơh. Pă ană ƀôn sang ta nao, pă ană ƀôn sang ta dŏ. Ñu tui ĕp, tui sem, tui lăng. Yuan. Leh ñu ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo, Liên Hợp Quốc ñu kăn tăm kơ ană mơ̆ng tơña ƀôn sang. Ñu thâo. Ñu thâo đah pơmă, ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo. Samơ̆ ñu thâo hiư̆m pă, ñu či kăn trơ ƀu dưi ôh. Leh dơ̆ng ñu kiăng pơgăn hĭ bih bang kơ hơdră. Kơ tơlơi đang gum gôp, kơ tơlơi đang djru kơ ană plơi pla, ñu kiăng găn ƀu thâo. Anŭn ră anai buộc ñu phải lợi dụng để làm sao để có lòng tin với Đảng, lòng tin, người dân có lòng tin với Đảng hăng chính phủ. Ƀu djơ̆ ñu ĕp anai čă. Tui hrơi tăm brơi, blan tăm dih ih ƀuh laih. Ñu ngă hră lăm blan dua anŭn. Ñu iâu thư kêu gọi quay về nước Việt Nam. Chính quyền ñu lĕ khoan hồng, leh dơ̆ng chính quyền sẽ trợ giúp trong cuộc sống. Ih ƀuh. Tơlơi ñu hiăp anŭn hmâo mơsĭt mơ̆ng lŏn. Bruă anai sui laih ayŏng adơi. Ñu ƀu hmâo tui ngă sa mơta lơ̆k anŭn ôh, kơ ană ƀôn sang ta. Kơnơ̆ng ñu mă ih, kơnơ̆ng ñu krư̆ ih, kơnơ̆ng ñu tơnap ih, lŏm ta ră anai. Leh dơ̆ng ñu lĕ hiư̆m pă, bih bang bruă tui ră anai Mi tŭ tơm kơ tơlơi soh ñu, yua dah ñu weh đuaĭ hĭ kơ tơlơi ƀuah čar Nga blah Ukraina. Anŭn ñu lĕ, tuy nhiên, những bất ổn toàn cầu cũng khiến nhiều quốc gia khác thay đổi vị trí. Chẳng hạn, Ukraina lên thứ bậc 14, tăng 19 bậc trong bảng xếp hạng so với năm 2001, 2021 ñu lĕ. Mă mơ̆ng 2001 anŭn. Riêng Việt Nam đứng thứ bậc 30 và có ñu iâu GDP đạt ñu iâu 360 tỷ USD với 98,2 triệu dân, đứng thứ bậc 26. GDP ñu 397 tỷ. Yua lăn anŭn yơh, yua kơ ñu độc dân số anŭn. Ñu độc dân số lăn Việt Nam ƀu tŭ jum hăng tŭ kơ bih bang hơdră kơ arăng mŭt tơma hăng tơlơi hơdip hăng tơlơi kơ găl ôh. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klŏm ñu tui duah tui sem mĕt wa ing tơ ƀôn sang. Hăng tơlơi ñu ngă hiam tui ĕp. Tui ră anai ih ƀuh mơ̆, ñu lĕ kơ ană ƀôn sang ta, ñu iâu bán nước hại dân. Ih ƀuh. Ih ƀuh mơ̆ ih bán nước hại dân lĕ. Ñu lĕ dơ̆ng ană ƀôn sang ta hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ lợi dụng tôn giáo chia rẽ đoàn kết. Pơ chia rẽ tơdah ih chia rẽ hiư̆m pă lĕ ih krư̆ ñu. Ñu hmâo anăn ană ƀôn sang ta hmâo mơ̆ krư̆. Brơi ñu pơdah anăn yơh. Yua anŭn yơh, čing ñu pô, kĭ ñu pô mơ̆, krư̆ ñu pô mơ̆, krư̆ kơ ta ƀôn sang ta. Anŭn ƀuh wa. Anŭn tơlơi hăng anai nước Mỹ lĕ đang quan tâm kơ lĕ quay về vòng 1. Kiăng tŭ jum ană ƀôn sang hlơi kơ tơnap. Lĕ wơ̆t tơlơi đaŏ arăng jum dah brơi mơ̆. Yua anŭn bơni kơ bih bang mĕt wa, ană tring ah, kơ tơlơi mơi yơh lĕ, ruă ruê, ană mơi ruă ruê mơ̆ng kơ tơlơi laptop, hăng tơlơi bruă, kơ tơlơi truh. Mơ̆ng anai pơanăp kơ tơlơi arăng čang rơmang prŏng lŏm ta. Anŭn kơ tơlơi čang rơmang lĕ bih bang prŏng thâo mưn ta anăm rŭng răng ôh ayŏng adơi ah. Wơ̆t ih dŏ kah, wơ̆t ih dŏ tañ tŭ, wơ̆t ih dŏ lŏn čar Việt Nam tŭ, ih khŏm dŏ sa pran anăm lăng tui kơ arăng Yuan ôh. Yua anŭn mơi pơtă pơ ih anăm lăng yua kơ ih anăm lăng ôh, yua ih lăng lĕ mơnuih ta ñu anăm añ ôh, kiăng či hiăp, kiăng či ră, kiăng či pơdah yơh. Anŭn khŏm bih bang prŏng hăng tơlơi hơđong tui anai. Lĕ dơ̆ng hmư̆, lĕ tui, kưt, tŭm anŭn tơkăng. Yua anŭn mĕt wa, mơ̆ng anai hlâo bih mơ̆ng lĕ Dega News mơjưh kơ tơlơi yơh lĕ, brơi ta thâo klă. Ană ƀôn sang ta hlơi ta jing. Ană ƀôn sang ta nao mă bruă pơ kơ hlơi. Hmâo mă ta đom nơh kơ Mi, hmâo mă ta đom nơh kơ Prăng, hmâo mă đom nơh kơ Yuan, ta hmâo đom nơh kơ ƀu hlơi ôh. Samơ̆ ră anai ta đom nơh ră anai ană ƀôn sang ta pô ka ƀu thâo hluh mĕt wa. Anŭn ta ih bih bang dŏ anih čar tơña ih. Pơyên, lĕ ayŏng adơi ta dŏ pơ Việt Nam khŏm thâo pơklă, mĕt wa khŏm đon ta plơi pla ta dŏ anih čar Thái Lan, ta lăng. Bruă hiư̆m pă, diễn biến hàng ngày. Mrô sa ta kơnang Ơi Adai, mrô dua dơ̆ng ta tui hmâo pran jua ŭn tŭ hăng lĕ gŭ, lĕ nơ̆r yom bih bang ta. Bơni bih bang ayŏng adơi ƀôn sang Dega News mơdah, kiăng pơdah đĭ, kiăng tơlơi hrăm gum gôp, lĕ hăng tơlơi mă bruă hăng kơnuk kơna Yuan, lĕ dơ̆ng hiư̆m pă ta hmâo tơlơi dưi. Hiư̆m pă ta hmâo sang ta pô, kơ ƀing jơnum ta pô mơ̆, tơlơi anŭn kah hmâo tơlơi dưi ta pô, wơ̆t dŏ čar Prăng, wơ̆t dŏ čar Mi, wơ̆t dŏ čar ƀĕ tơ mơ̆. Hmâo ta khŏm ngă tơlơi anai. Yua anŭn ayŏng adơi mơ̆ng anai bơni hlâo bih mơ̆ng lĕ, bơni bih bang mĕt wa ayŏng adơi khăp ing hmâo mơnit mơ̆ng mơi lĕ lu hlâo dơ̆ng. Dega News mơdah đĭ kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang. Dŏ kơdŏp lĕ wơ̆t dŏ rơngai lĕ. Wơ̆t dŏ kơ tơlơi tơnap hmâo tlâo rĕč. Bơni bih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing.